Assalamualaikum, manga kabangsamoro, nia ren man su balita, Marites ni kaluma ni Mentuki. Aden isa a wata babay mindara ku kanu dalpa nilan a mana su dalpa nu barrio Pawas. Sa maya ta kun i nia ba manga wata babay na bangakap kanu lekanilan a dalpa. Kangkas katudtul kanu lekanilan ba tu a kapendara kauna, nakauma den ba silan kanu walay a nia a telu timan a mamagubay. Na nia ba su walay a tinangguban na kangkung den endu manga utan. Na nia den man su isa a walay a walay ni board member kun na pinamulan sa lansuna i ligid i. Taman sa nia ba manga wata babay na linudepan nian i nia ba a walay. Sa pinangakap nilan u ngin den i betad u ludep i nia ba walay. Sa ya nilan den ba nailay na tinangguban na lupa pek den i lantay nin i nia ba walay. Na taman sa nagalungan pan su wata babay ba nia nag-hi kanu pagalungan. Taman sa nakatun mambu sa kaltira si Babu Pakanon a dalem. Sa ya nilan kadtalu, nia ba dalpa na sangat a makalidu sa ginawa i nabpalas i. Upang kanu katudtulan nilan na sangat a napasangan silan kanu kinalambas nilan kanu manga kaped a manga walay. Ka maya ta kun sa balibeten nilan i walay sia ba sa laya ba nia a pidtalu. Nang mailay natin, nang makita natin dito sa video na ito, nang si Babu Pakanon ang blakaw dito sa mga tiyugaw na sangat den a nag-iingat nang matiyug nang tugaw. Nang hanggang sa makauma na kami sa isa a walay a nia na inigeda ig a bu mambun atawa ka inigeda lupa bun ang suged nia. Mailay kanu ligid nu walay ba nia i napanu sekanin na kayu a nia a pidtalu a balikakab. Napasayaon tanu su balita, nandito naman si Babu Pakanon na bagatul sa titayan. Su nia ba wata babay a sangat i katulangan. Taman sa nakauma silan kanu nia ba a dalpa, a mana su nia ba su barrio ni Ustadz Yasir. Entain i pakailay kanu nia ba dalpa na nia den ba su maligaya a turan ba su lekanilan a giaman, tu su walay nilan, na ilay nu, guys, dar ren a benal sia nasama a taw. Ito ang pinakamalungkot na balita na aking natanggap buong buhay ko. Sapagkat medyo pakarelate ang puso ko sa nangyari sa lekanilan a dalpa. Mailay taw kanu lekanilan a video na isa den man a walay nu man nilan na nia a nia bu gelelon a atep nin. Ilay nu, guys, manga kamentuki, i nabpalas na lekanilan a kapendarpa, sangat a makalidu sa ginawa, ugaid na kadsabar kapila ginawa nia su bagi kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. At ayon sa kanilang mahabang paglalakbay hanggat sa nasagaran nila ang dalawang taong pembubul na mana bu nia nin ngala si Bapa Peng, na namba si Bapa Peng a nan a pembubul. Na mambe ka pembubul sia sa lekami a pidtalu a Gawang. Da pidtalu daru-daru kaya daru na namba ba nan i daru. Hanggat sa nadsumbak nila ni isa a nia supervisor na mana si Datu.